Kéné né ngomong kéto, wih, bisi ngelel, jijik ya, jijik. Ya, iya, ya, iya. Bos. Wih, wih, ngerti dia. Ngerti kati ya? Masekolah né, bengkung ati ora né. Kuluk masekolah, aké guruné. Guru. Cicing, guru. Ben guru cicing. Sing, kebalikan né, cicing. Guru. Guru ngajahin cicing. Bener pa sing beli, balik ké cicing guru. Eh, eh, bos mau ngerokok? Wih, adi ngerti kati ya? Ulian, ulian masekolah. Wih, adi cicing masekolah? Bé ngomong. Berarti berdua ti ngajahin kuluk né. Aké ngelah ilmu tentang perkulukan. Aké amah kayang ngamaang kuluk teratur. Wih, maksudnya? Apa-apa buin nah, kayang kuluk teratur amah-amahané. Maksudnya kayak gitu? Hari Minggu kebang fuyung hai. Wih, wih, fuyung hai apa nih? Hai-né ilangang, fuyung dah amah. Wah. Maya hari Senin apa kebang? Beef stick. Wih, aéng-aéng ti amah. Beef-né sing ada, stick ya. Amah stick. Danginan, Pak, danginan. Danginan. Beduran, beduran. Tebénan, tebénan, Pak, tebénan. Dauhan. Sampingan, samping. Tong ngenjek rokok beténan, ya, beténan, Pak. Wah, tingtingang lu. Wih, adi ada bungut tadi tingtingang lu. Iya ya meli bungut menék tuun kéné. Kuluké ngaduk-aduk ada ya kejal kuluké lah. Ujang, Bu, weh, rengas. Kéné. Jaga umah lu nah. Eh, rengas kati kuluk. Kuluk kuangan amah ini. Wih. Eh, sangkal tongosang ngaba kuluk, tongosang men ngayah, ngéngkén ngaba kuluk pas ngaduk-ngaduk ngaturang ayah. Sing ngaduk-ngaduk, jani pang iraga ngidang pada ngaduk ngayah, kayang cicing iraga masih ngwewehin ring payadnyan tuh. Gitu. Ya sing ada cicing iraga di Bali nah sing jangkep asané cangkat cicing. Rikala sapamargan sirih Ida Betara Darma. Wih, joh. Nyén ané ngatuin? Nyén ané ngatuin? Nyén ngatuin? Cicing ngatuin. Berarti yén icang ngajak kuluk, ngajak cicing, berarti icang Ida Betara Darma. Wih. Betara Darma. Kénkén? Betara Darma. Adi misi kéné? Maksudnya beli Betara Darma. Aduh, Betara Darma. Kénkén? Betara Darma ada. Adi misi kéné? Bunguté. Nah, jani pang taén né. Né jail né. Pang taén jani kaki suling né bapa lamun kanggon né. Wih, nyang lah sulingé, Li. Mang ide kena lamun. Asal né man dinguangé kén lulu. Jeg nyén ané urukang jogéd bakat buan. Eh, suling apa anggon nengain ini? Suting. Suting. Ada ya, suling tanah. Kayak kena nyuling. Aduh, mara ngupin suling ada ngenunang bungut deh. Nya ada nih. Eh, orang. Dorain mah. Orain. Men ya kirimina surat. Eh, kali orain. Ada nih. Hah? Susi. Nah, jani pang tawanga asané. Pelamun, tulungin Pelamun. Oh, ngidep aku Sang Hyang Semara Tantra anaut jiwané Susi. Ah, iya. Ah, iya. Ah, iya. Adi mantra misi ah, ah, ya? Eh, genit, genit, ya genit. Eh, genit panak anaké. Genit panak anaké. Ini ngelempuyeng panak anaké, nyanan ngelempuyeng. Mimi Déwa Ratu, maurusan ngelempuyeng panak anaké. Mimi, sudang. Mimi, sudang, Li. Mimi, mati panak anaké. Mati. Mati panak anaké, Li. Mati panak anaké. Eh, sudah, mati panak anaké. Ini, ini, mati panak anaké. Suksma, Pelamun. Anak kéné angek ya, apa nyan ngasal nak lo bebah kena ngéngkénang gitu, ha? Adi aluh kati uru-urukané. Makelo kéné mati. Mati panak anaké kéné. Kena urusan. Kena urusan. Panggil polisi. Idupang. Bisa ngidupang? Bisa. Tuni kan ah ya. Oh. Jadi ya hak. Badingang. Oh. Adi aluan kén meméman mantrané. Si Susi andé kasidan mawali maurip. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Kan wong. Mati, Li. Aéng bikas ya. Aré ketol. Eh, Li. Hah? Né amun kéné cara senggaké, Li. Ya gitu. Sinta Landep Ukir Kulantir. Artiné? Bibihné mendep beténé kutal-katil. Idupang, anaké mati. Idupang, oh. Sambilang icang mapinunas masih. Adi oyongang? Coba aja telektekang cocok anggon kurenan apa sing? Amun sing cocok pang melah baang lanyak asané. Sing ayo ngarang nih. Adi kedék? Kéné goban panakné kénkén ya goban méméné. Yéné juang dilacuré nya becing-becing deh lekad. Mabikas naik ke saja, langsek nah. Agan maan peran pula so. Mana si Riepan? Artinya ada hiburan samatra, oké, tuh, ngiring ida dané sané ngaturang yadnya. Di Bali, asal ada nak mayadnya, turis pasti liu teka. Wih, wih, anak daerah pariwisata nih. Pasti buku main lakang ada. Eh, Mas, ada turis teka nyén kal ngajak ngomong. Cang, Dék, nyai mendep, Den. Ada apa yang ngajak ke bangun ngomong nah? Aké deh aduang. Cang sing bisa omong Inggris, Beli. Cai mendep, Den. Hello, Mister. Hello, good evening. Adi kedék, adi kedék? Digené orang kuning. Eh, adi lengeh kati bahasa Inggris. Good evening, tahu ngerti né? Hei, dija ada dagang nasi kuning gitu. Wow. Good evening. Oh. Selamat malam. Oh, kéto, Liu. Aké deh aduang. Halo. Hello, hello. Welcome. Oh, thank you very much. Oh, ngerti nih. Thank you very much. Dadong Renteng meli biu aji sama. Thank you very much. Terima kasih banyak. Oke tuh. Oh, what a very nice place, ya. Yes, the very nice. Yes. Long ago, Oh, yes. The leluhur, Hah? Leluhur, Apa? Leluhur Luwus and désa Beleh, Beleh. Luwus, Beleh. Leluhur come here. The semut. Luweh, luweh. You know? Eh, ngerti ya anaké kéto. Lebihan gerakan kéto. Cuman kayaknya luwes, luwes bahasa Inggrisnya, luwes. Oh, belah. Belah, beleh. How come so many people are here tonight? Yes. Apa yes? Apa yes? Apa yes? Adi yes? Adi yes? Eh, bahasa Inggris nak kita dengar. Yes malu, so yes no. Oh, gitu. Dadi kan? Oh. So yes no. Oh, dengar sini. Halo. Hello. Many people. Yes. Tonight. Yeah, today what is going on? Yes! Yes! Yes malu, mara no. No, no, no. What I mean, yeah, there's so many, many people around. No! Yes! No jani ni. Oh, not many people. Yes! Yes! Huh? No! Kondén! Kondén! Kondén ngomong. Okay. What is going on? Oh, tonight. Yes. Oh, the ceremony. The ceremony? Yes. Apa what mana? Kind of ceremony? Apa mana ceremony? Upacara. Yes, hari Senin. Tadi hari Senin. Tadi. Mau upacara bendera? Ceremony, cremation ceremony. Nén awang apa? Senin, Senin. Halo. Cremation ceremony. Tonight, the cremation ceremony. The Penyulut, in penyulut. In the Luwus village. Yes. And two benjer, benjer. Apa benjer ni? Banjar. Two benjer, two benjer. The Benjer Luwus, eh, Benjer Beleh. Benjer Luwus, Benjer Beleh. Yes. The together. Together, yes. Together. Morbor. Membakar mayat, oh, burn, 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 cremation ceremony. Oh, yes. Burn. And nganyut, nganyut. Huh? And ngangkid, ngangkid. And mejer-ejer. Aduh. Adi tak tadi bahasa Inggris ni. Eh, dot metakon. Eh, yang ajain ni bahasa Inggris, dot ngomong ajak turis. Ngajak metakon. Oh, nakonang asal kéngkénang ni? Asal. Oh, oh. Kéné carané. Kéngkénang? Hello, mister. Keledang lah ya. Keledang lah ya. Hello, mister. Hello, mister. Takonang asal nih. Takonang asal. Ayu mangké. Artinya? Iya, asal cai ini. Halo, mister. Ayu mangké. Takonang asal. Oh, kéné. Halo, mister. Ayu mangké. Oké, oké. Nakonang asal. Oh, uli pidan tak ngomong ajak tur sangat peling aja ya. Halo, mister. Hello. Ayu mangké. Oké, oké. Excuse me? Apa mau nganggo tu? Excuse me? Hah? Artiné nyai orang gadis Bali yang cantik, nyai. Halo, mister. Yes? Ayu mangké. Oké, oké, oké. I beg your pardon? Ben ya ngomong sing nawang, kan, artiné. Nyai orang ngeduang ti bahasa Inggris. Oh, gitu. I beg your pardon. Nyai dueg ti ngomong Inggris. Gitu artinya. Halo, mister. Yes. Ayu mangké. Oké. Eh, siapa kini ni? Ya, ada nama takon siapa kini. Excuse me, ya. Oké. Why does she call me a monkey? Why? Why does she call me a monkey? No, no, you monkey. Hah? She is a monkey. Oh. Apa teh madan monkey? Monkey. Oh, apa? Jegeg artinya. Monkey jegeg artinya. Oh. Yes, monkey, monkey. Monkey. Eh, coba turis ngorang jegeg tu. Hah? Monkey, monkey. Yes. It's the king of monkey. King of monkey. Yes. Okay, yeah, no problem, no problem. I'm sorry, yes. Ah, monkey. Yes. Thank you, thank you, monkey. Okay. This Balinese girl. Balinese girl. Yes, my. The Balinese girl is, huh? Like this, with a long hair. Long hair like this, Huh? And jengger. Apa janggar tadi? Janggar. Eh, bandot né janggar. Then this full of jante, jante, Apa jante? Jantuk. Oh, very unique. Yeah. Adi makejang misi E, jantuk, jante. Belah, beleh, kéto kan ya maksudnya. Asal bahasa Inggris A dadi E. Wah, A, E. Wih. Lampu, lamp. Aluh sih bahasa Inggris tuh. Ah, jadi E. Yes, back, back. Apa bek? Bok. Hello, Master. Yes, hello. Tonight, the cremation ceremony, yes, in Luo's village. Yes, and what happened after? After the last ceremony, it's with the Sidakarya masker dance. Oh. Yes. Last, yes, last ceremony. Las karbit, las listrik. Last tuh artinya terakhir, las karbit. Sorry. Yes. Yes, and after that? After that, finish, finish, Oh, finish. Finish. Oh. Yeah. You, yes, yes. And people go home. Yeah, go home. Go back, go back, go back. Oh, go back. Yes. Oh. And why not? Eh, why all? Dia makejang takonina, turis beler makejang takonanga né. Jadi beler-beler kayak Men, masa makejang takonang, yén tuh telahan bui. Beler sajan turisé né. Eh, nyén korang beler? Eh, turis nawang bahasa Bali né. Kan hati-hati, daerah pariwisata, hati-hati bicara. Ada sing nawang-nawang ya. Ané ngerti ya. Lontar-lontar ané ada di Bali telah di museum di Belanda mesimpen, nawang ya. Wih, ternyata bisa bahasa Bali, ulén tuni ka ngomong bahasa Bali, aké sing ja mesepak. Halo. Yes. I'm sorry. Oh, no problem. No problem. Yeah. You, where are you from? Oh, from Holland. Oh, dagang jaja molen né. Li. Wih. Eh, Holland-é apaan Peréané, Li, ya? Adi Holland, Peréan. Mendijil. Holland tuh Belanda, joh. Oh, joh. Selat segara pitu. Oh, joh. Halo. Yes. Yes. Apa you cari ke sini, ke Bali? Oh, cari di Bali. Ya. Oh, yes, keliling-keliling ya. Yes. Tapi saya sedikit bingung. Ya. Saya lihat-lihat upacara ya. Ya. Bingung saya. Kenapa bingung? Kok bingung? Hah? Oi, adi luung ti tepuk anaké mebakti di Bali. Wih, ke Kapal cang, meli cang sanggah. Wih, Aba cang mulih. Ke Belanda. Belanda ka aba cang mulih. Kanuné? Sanggahé. Oh, sanggahé. Wih, kintip uli jendélané. Wih, adi sing rauh-rauh betarané. You nyampang you. Hah? You ngaba sanggah sudah diplaspas apa belum? Hah? Udah diplaspas apa belum? Plaspas? Ya. Apa madan gitu? Plaspas itu, hah? Upacara Oh, Grand open. Oh. Ada upacara seremonial untuk bisa linggih Ida Betara. No meli di Kapal, aba ke Belanda, ada betara no. Padahal ba, anu ba, tingalin di Bali semeton nampah céléng. Ya. Eh, cang di kedituan Ya. milu nampah céléng. Hah? Men kénkénang céléngé? Goréng. Aturang apa sing? Hah? Aturang apa sing? Oh, caplok. Wah. Benar. Kalau caplok ndak ada betara rauh. Guling dengan banten, dengan upacara, dengan puja. Dengan puja. Dengan mantram, dengan Weda. Oh, benar. Kanti cang undang jero mangku cang ke Belanda. Ada uling abu di Bali. Abu li Bali. Ke Belanda. Hah? Plaspasin. Oh. Begitu kénkén terus. Wih, adi suud mebakti adi nyak jering buluné, adi nyak anu nyeh bana cang. Itu madan betara. Harus merasakan itu. Betara di Bali tidak bisa dilihat, Hah? tapi bisa dirasakan. Oh. Kalau kita mebakti dengan sembahyang, Oh, gitu. Ya, ada mahis, kita rasakan. Hah? Ada getaran, itu betara. Oh. You percaya? Ya, percaya. Ya. Kan icang ada batu gedé. Ya. Batu anu ke anu bakti cang ditu, di kedituan. Ya, ya. Di Belanda né. Ya. Adi mebakti, adi montor bel anu bel montor dending ya. Sun mebakti bel montor dengan. Oh. Dija mebakti? Batuné? Hah? Samping rurungé. Nah, samping rurungé bel motor. Oh, gitu. Wéh. Ya, sekarang adalah upacara besar. You bisa ucapkan selamat kepada Desa Luwus yang menyelenggarakan upacara. Oké. Mogi-mogi semeton driki sané madué karya mangkin mangda prasida labda karya, mangda nemu sané wasta selamat rahayu, sing kéto acepané uli kedituan. Di Bali ada sakral dan profan. Kalau di tempat sakral tidak boleh porno-porno. Oh. Kalau di tempat profan boleh, tapi juga terbatas. Wih, ampura nika betara. Ati cang wong tambet, tan uning napi-napi. Nawang wong tambet. Ayo cang tulah nika mana nika kena. Weh, tak boleh doakan orang tulah. Ya. Woi. Wan, nyaman cai ni. Bén cai cai. Cuba kena pamit lalu ni. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Semeton, kang ngaturang ayah. Woi, tinggalin. Woi, woi, tinggalin. Ada merokok uli bibé uli mata sanus. Ada merokok uli bibé uli mata sanus. Wih, Pak, bedikin merokok, Pak, pun matan Bapaké, Pak. Wih. Aduh, mes, mes, mes. Om nyuat nyuat nyuat. Ini, ini awet nenek nyuat ini. Ngabén masal kita kemarin sun ajar-ajar, ngabén masal semetoné sun majar-ajar, jani terakhir, oh, ngabén terakhir, jani sun majar-ajar, jani ngingkup, oh. Nih, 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 pun nih. Ani awak ini pun, nah. Menawa anak men Terusan, terusan, telepon dulu. Nggih, nggih, mengamenat matnya, nggih. Mengamenat matnya. Nggih, nggih, nggih. Matnya, ampun usan majar-ajar. Ampun usan majar, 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 matnya. Ini mau ampun, ini, wah. Ampun, aman perjalanan, aman, aman, nggih. Pengabénané sukses. Nyuk, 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 pengabénané, nyuk, nyuk. Nyuk, nyuk, nggih, ampun, ampun. Woi, ini, ini, semeton, semetoné rukun. Ini, ini. Ani awak ini, pun banyak kemudian awak ini, anu dulu nggak? Ini, Pak, ini, ini. Ini betul ini, ya. Ini pengamanan, ini patroli ini, jalan, ya. Aman, Pak, aman. Ini, ini. Om, nyatni, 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 om. Pengayah, pengayah. Kéné lebihan rokok, uli bibé, uli mata uas, nah, deh. Ampun. Bapak pengayah niki. Ini kan pengaman. Mangkin nak jagi wénten pangandikan Ida Batara Dalem. Ini, matut amun. Jagi mendak Sira Dalem, Sira Dalem, mangda rauh ke Bali. Kala rauh ke Bali niki, jadi niki kan pengaman. Adanya pada panyaké Bang Samian. Bang Samian amat dot. Iya, mun tugas pengaman ini. Oh, gitu. Ya, kalem lah. Dah, Bang, arahin timpalé makejang. Dah, Bang. Amun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, Bapak pengayah ini. Pengayah, saya. Oh, saya kan juga pengayah juga ini. Bapak saya tahu kan? Ya. Mikirin peyatnya, ya. Punah nika ngeredek bapaké, nyanyak ya nyan anaké. Oh. Melingé Bapak, melingé. Saya kan ngeredek tidak negatif. Saya kan ngeredek yang mendukung saya, Pak. Wéh, adi kéné dia ngeredek? Sekaa truna. Truna. Pemuda, sekaa truna, Bapak. Kan membantu proses daripada upacara. Jagi, anu, jagi ngaturang ayah. Maksud bapaknya kan? Mendukung. Betul, mendukung. Mendukung. Harus didukung oleh orang tua. Pak, adi cari nendang, Pak? Nak mendukung seorang pemuda, didukung oleh orang tua. Iya. Mereka ngiringang Ida Betara Dalem. Kema ke mendak Ida Dalem di Jawa. Pang iraga kan setata labda karya kemarin. Awan pemuda dia nak keganggu. Maaf, Pak. Ya. Jangan dilarang saya bergerak. Ya. Saya kan baru lahir harus bergerak. Dikit itu bisa bapaké batis sih. Uling mara bapaké ngeraos kan ada oyongan kikil bapaké. Yan ngoyong icang, bisa ulung icang. Oh, gitu. Cakal icang terus. Uling mara lekad. Uling mara lekad icang kéné. Saya tadi tahu asal oyongan. Ngoyong. Wes apen. Ngaé-ngaé deh. Icang kan pengayah Widi Wasa. Rikala ngamargiang yadnyané, sing pang jak makejang rumrum. Benar, cerik, cerik tua bajang pang kejang apa sing rukun ayah. Oyongan batisé. Uling mara lekad cang kéné. Pang makejang cerik tua bajang. Ngayah naké, ngayah, ngayah. Nah, icang kal megending malu nah. Nah, nah. Lagu apa nih? Lagu rock. Lagu dangdut nih ya. Wih, sorry ya. Makelo sing maan kéto. Makelo sing maan kéto. Makelo sing maan kéto. Mara kéto sing makelo. Wah. Apa? Makelo sing maan kéto. Makelo sing maan kéto. Makelo sing maan kéto. Mara kéto sing makelo. Gending apa to mara kéto sing makelo? Kayaknya ada artinya, Pak. Ada artinya tuh. Sing negatif to, to luung gati to. Artiné iraga makelo sing maan kéto, makelo iraga sing maan kumpul cara jani. Oh, antara dusun belah dengan dusun apa luwus. Semetoné kumpul. Tumbén kumpul jani. Rikala mayadnya, sangkaning wénten sing makelo iraga maan kumpul. Buin jep buin mani dogén kembali kepada tugas masing-masing. Ané ngoyong di Buléléng ka Buléléng, Buléléng. Ka Badung ka Badung, Badung. Ka Jawa ka Jawa. Jawa, kita harus ada. Tapi harus inget di raga mau besi. Kan inget, cara jani darmaning putra réna ring rama. Maksudnya darmaning putra réna ring rama. I pianak mayah utang ka anak lingsir. Oh, ngemaang gaén upacara pitra yadnya. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Yéning cecak maswara punika raos patut. Yéning nénten maswara punika cecak bangka. Wah. Halo, kasih ngené. Pang nyidang iraga ngayah dadi ané madan prati sentana. Rikala iraga ada yadnya kan kumpul. Nyamané makejang kumpul, pang nyidang aturang ngayah. Pang makejang setata maan nepukin ané madan. Da wangi ngeling. Men nyaman icangé sing taén mulih. Eh, ning mayadnya sing nak ning. Sing nak ning betuang itu yat mano. Bang nuwé yat jané sing nak ning lé. Ani cari. Ani biru. Wéh, adi makejang ngeling. Di poyanan orang yang gelekang lingé. Ada yang ngeling mau kena. Udah ngeling. Dia jadi ngeling ya. Wéh. Bocor anak mayadnya. Liu penelasé ada ngeling aja. Patutné pagedék pakenyung. Sing kami ngeling lagi. Icang milu aja ngeling. Apa macam royong ngeling? Kéné ya unu ké. Icang sangkal ngeling, tingalin nyaman icangé makejang sing nyidang mulih. Wéh. Gelekang lingé gelekang. Gelekang. Nyamané sing nyidang mulih? Sing nyidang mulih. Sing nyidang mulih nyamané? Sing nyidang mulih, ya. Nyamané sing nyidang mulih to? Anak mau Dija anak ngoyong nyamané? Anak magaé ya. Oh. Répot, répot. Oh, ané pertama ya magaé di kapal. Maksudnya, maksudnya kapal? Kapal. Kapal apa? Kapal sepiar. Hah? Kapal apa? Sepiar. Dong, apa? Sepiar. Ada di masjid itu. Oh, ada. Dong, apa sepiar, anak lé? Ngapal menyiar. Eh, ada mabungut bos kan ngajain. Ngebél belin icangé. Oh. Ngebél, teleponé di né apa adané? HP. Apa adané? HP. Anto bopé. Kénéanga icang. Eh, gelekang malu lingé ngomong. Kénéanga, Aan, Aan Broto Kumala Yuda, Dia ada gitu. Adan icangé to. Aan Broto Kumala Yuda, beli sing nyidang mulih. Kéwala beli lakar ngacepang, mapinunas uling ka dituan, pang sida labda karya, sida karya, pamargin yadnyané juga. Uli pangacep masih ngranang koné puput upacarané. Riastu ri angen-angen mapala juga ika. Di keneh masih ada pahalané. Bocah ngeléwin. Men nyamané nomor dua masih sing taén mulih. Dija magaé nyamané? Di kapal masih. Di kapal masih. Kapal apa? Sing, kapal tebrang. Eh, siapa? Kenal sama orang. Kapal tebrang. Kapal apa? Kapal tebrang. Ani menurut. Mana menurut? Dong apa? Ada berdua, dong. Dong apa? Kapal apa? Kapal tebrang. Dong apa tebrang? Ada ani menurut. Ngapal. Nemang. Aduh. Ngebél masih belin icangé. Anak belin icangé dadi pramugara-gara ya ditu. Pramugara adi pramugara-gara. Oh, sing pramugara-gara. Oh, ngebél masih. Kénéanga icang. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat. Wih, adi nambah adané. Adan icangé to. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat. Beli sing nyidang mulih. Kéwala beli ngelah ané madan sekaya. Ngelah beli pangupa jiwa, ngelah arta brana, lakar punéang beli kemu ka tengah mayadnya. Api sing nyidang teka, arta brana aturang. Mara kéto teka amplopé. Wih, baat gati not. Apa ini? Wih, baat gati misi krécékan. Nah, krécékan. Oh, ngranaang masih, oh, ngranaang masih iraga yadnyané puput sing kéto. Anak munggah manut kéné ké lingsir. Yén ngelah koné iraga ngelah sekaya, tetelu koné pajalan sekayané to. Antara lain? Sadana ri kasidaning darma. Yén ngelah pis satus, ané selaé anggon mayadnya. Bener. Sadana ri kasidaning kama. Ané séket jani anggon ngisinin né, raga. Uluran masih indria. Sadana ri kasidaning arta. Ané buin selaé tabungan anggon né, raga bekel mani puan mausaha. Pajalan pipisé to. Buin besik beliné sing mulih masih. Sing mulih masih. Sing mulih. Magaé ya. Magaé ya. Iya, magaé. Di kapal masih. Kapal apa? Di Désa Kapal. Wah. Apa pagaéné? Wih, ngebél masih belin icangé. Kénéanga icang. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat Sastra Mijaya Amitabha. Wih. Adi nambah-nambah adané? Bener kéto, raina. Beli sing nyidang mulih, kéwala beli ngelah tegal, ngelah tetanduran, saluiring apa adané biu, nyuh, sarwa prani. Dadi aturang. Lakar aturang masih sida masih puput karyané. Oh. Oh, api sing ira. No, no, no. Ah, betelah. Eh, ya sing ngelah arta brana. Sing nyidang teka. Apa luiré ané sida katurang. Nista madia utama nak kasengguh masih dulu. Nah, jani sawiréh kéto, suba nyidang makejang pada mulih. Dabdab jani lakar ngaé hiburan malu alih tali tu guna bedik né. Apa non? Dabdabang, dabdabang. Nah, dabdab. Sekondén lakar nincap pamarginé mendak rakané Ida Betara Dalem. Pang sing masih kenyel. Kenyel, pang ada dalanan iraga makemit. Jani ngaé drama. Wih. Dengan judul Jaya Prana Layon Sari. Maksudnya? Nah, nyai dadi Layon Sari. Yang dadi Layon Sari. Oh. Nyén deh Layon Sari itu? Kurenané Jaya Prana. Yang pemekurenan. Oh. Ini masuk ya. Sing ada hubungan masuk sama draman. Né dadi Layon Sari. Né dadi Jaya Prana. Ini yang dadi Jaya Prana. Oh. Jaya Prana bagus. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Ganteng. Ganteng. Memang nyok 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 né. Saung Galing. Tugasné Saung Galing, Li. Mematiang Jaya Prana. Hah? Matiang Jaya Prana. Eh, lo. Saung Galing matiang Jaya Prana. Op, bubar. Adi bubar? Buung nama né. Wéh, adi buung? Awak takut mati. Ah, drama. Bulak-bulak. Belog-belogan. Mauluk-ulukan. Nah, nah. Langsung. Cang mapayas malu saya. Masalin né nah. Layon Sari, Jaya Prana, adegan meninggalkan Layon Sari menuju Teluk Terima. Iya. Jaya Prana menuju Teluk Terima, ninggalang Layon Sari. Uli luas. Uli luas, uli diri né. Hah? Teluk Terima. Hah? Ngelok ngak tuh né melelek. Hah? Meteng ini. Hah? Wih, nyoh hatinya kotak kan. Umpama. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan ya. Moran, moran, mulai, moran mulai. Luas né, moran luas. Moran luas. Moran luas né. Ani, ani. Ini yang ani kan kamu né. Ke Teluk Terima jani. Ke Teluk Terima beli. Tuh né nanya né kayak. Nah, kamu naik apa mu? Adi bang, bang. Madraman sing kéto bahasané. Contoh. Contoh. Adi, Adi Layon Sari, Déwa. Rainané jani beli. Kadi rasa belah tangkah beli. Wih, kena kandik belah. Eh, sing nama apa né? Gimana, gimana? Langsung ah, langsung ah. Adi. Adi Layon Sari ini. Op. Ya ada né, ya ada nyarinya. Layon Sari. Adi Layon Nyari né. Anak munyinné mula kéto, nepang aja waé. Ani, Ani Layon Nyari mak bilang ini menjadi. Rasa sakit tangkah beli ini menjadi. Napi, Beli? Rasa sakit tangkah beli ini menjadi. Sakit tangkah beliné. Ainggih, Ani. Sakit tangan tangkahné. Tangannya sakit tangan. Magegen. Aliang dokter. Sakit tangkahé artiné sing las bakal ngalahin nyai. Hah? Sawiréh mara pangantenan, kadi rasa konden tuh busungé. Jani lantas mapalasan, sing sida baané Jaya Prana bakal ngalahin Nyi Layon Sari, ngalih dokter. Sing nawang to. Gimana, langsung? Adi Layon Nyari ini. Menang adi jumah melah-melah. Beli ngetina olih Anaké Agung. Beli. Beli Nyoman Jaya Perahu. Héi, anu Jaya mau. Jaya Prana, orang-orang. Eh, anak meli né. Nyayu menanu. Li, Saung Galingné jani masih. Nang, konden. Langsung ganti. Beli Nyoman. Ainggih, Adi. Ini dados tunas tiang, Beli. Sampunang beli lunga, Beli. Balik yang balik tempat yang tinggal anaké agung. Yéning beli pacang lunga sinah kaon pajalan beli. Melah-melah nongen ani nyumah. Santukan tiang ipi bisa nyumbah. Ani nyumah nongen. Lalu ngipi apa tiang? Tiang ipiang umah beliné anyudang belabar, Beli. Oh, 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 oh. Umah icang yani nyenan anyudang belabar né. Umah ané paicané kén Anak Agung. Oh. Rusak, rusak. Asal macanda melasak. Yéning beli pacang lunga sinah kaon pajalan beliné, Beli. Cutetné sampunang beli lunga. Beli cimani tembaga di Anak Agung. Cutetné melah-melah adi jumah. Bener ngayatang beli apang melah pajalan tuh. Beli, ya Allah. Asis. Cuma belum ngerti ben bercanda. Bedadi pesu jahit. Ngan. Ngan. Langsung, langsung, langsung. Hah? Beli Nyoman. Ani Layon Nyari. Sampunang beli lunga. Melah-melah adi jumah. Beli Nyoman. Rasa jeung Nyoman melinggal pada. Yéning beli lunga, napi puaran tiangé, Beli? Jujur, beli mapamit, ah. Beli. Beli, ya Allah. Beli. Sampunang, Beli. Ratu mas manis beli mati makanan. Yuna dia beli mapamit. Beli. Adi ngetok keris. Adi melaib. Bener, adi ngetok keris, eh. Nawang lakar artiné Layon Sari. Layon tuh artiné mayat. Sari. Anak ba mati, Ndo. Hah? Sari to nu miik kayang suba mati, suba ge nama pangabénan, nu ngelah namané luih, né nyai hidup-hidupan ngeléak. Né nyai kan. Saya kéto, Li. Wih, maaf, Dén, bes terlalu menjiwai dikit. Hah? Beng, suud ngeléak itu. Eh, Saung Galing, eh, suud, Saung Galing. Nyané, nyané. Saung Galing. Wih. Saung Galing. Minakadi tabeng wijang panegara Kalianget. Sing ada bani kén I Saung Galing. Sing ada bani, sing ada bani. Iya, iya. Eh, bungutné celek pén godoh, Li. Saung Galing. Oh, kéké. Aji gaya ba cocok. Oh. Kedék bes cenik. Kedéké bes cenik. Oh, ngendéng ting tangkah kuang keras. Bos adéng. Bos adéng. Oh. Abang kéné nah, contoh. Kayak genang, Li. Pejalan bos cocok. Oh. Kedéké cuman. Bos cerik. Bos cerik. Saunggaling. Pinaka tabeng wijang dini di panegara Kalianget. Makejang sing ada bani, sing ada nyaman pada. Oh. Apang tasak, Liu. Jaunan, jaunan. Ané jani, I Saunggaling majumu ngomong. Bisa misi, Liu. Wéh. Saunggaling. Minakadi tabang wijang, panegara Kalianget. Sing ada nyaman pada, sing ada bani, sing ada bani, sing ada bani. Yén kéné sakit tangkahé Saunggaling. Terus. Ené déwék mamarekan. Ngiring anaké agung nané wénten di Kalianget, minakadi tabang wijang, panegara Kalianget. Adi tabang wijang dogén omonga. Ento dén apal, Li. Pinaka pangabih linggih Ida Sang Ngawerat. Da misi tabeng wijang. Ané jani sing misi tabeng wijang. Wéh. Langsung ada. Langsung ah. Takonin, takonin. Gusti Patih. Tiang matur pitakén, Gusti Patih. Encén, adi. Sawiréh Gusti sané ngajak kurenan tiang. Men dija kurenan tiang, Gusti Patih? Layonsari. I Nyoman Jayaprana katakonang. Nyén takonang yang, né bé takonin yang. Adi makita masaut. Beneh pesan. Bisa belen tiang nyanyak langsek sayangnya. Cai huang. Ring dija kurenan tiang? Layonsari, tang nawang ina. I Nyoman Jayaprana, karana mamada-mada Sang Prabu Ratu. Matiang paman di Teluk Terima. Napi? Suba matiang paman di Teluk Terima. Ento kurenan tiang sampun mati. Suba matiang. Beli. Oi. Nyén orahang mati? I Jayaprana bo mati. Nyén ja matiang? Di Teluk Terima. Jayaprana nu idup awak, né Jayaprana kakéné lu. Ané orahang mati ya. Umpama suba mati. I nu idup lu. Nak suba ceritané bo matiang. Singkat ceritané bo matiang. Uluk-ulukan. Oh. Yang uluk-ulukan ya. Mati né. Mati. Tawa saja. Beli Nyoman. Las pisan beli ngalahin tiang, Beli. Nu idup, no. Woi. Wih. Adi lengeh kati Jayapranané. Tapi baran tiang, Beli. Layonsari. Ingat tiang. Dong pragat, hing telang ya, peninggalan dina. Sing ada wirangan, Nyai tawa. Dong, nangtang buaya, Nyai. Héi, pelih ban ngomong, Li. Nangtang baya. Nangtang buaya. Héi, nangtang baya, ibuna. Da ngaénang paman darah tinggi tawa. Jayaprana, sangkal matiang paman, mamada-mada Sang Prabu Ratu. Ané jani, Layonsari aturang gelah ring anaké agung, anggona praméswari. Nyak apa tusing? Tapi anggona praméswari, tiang pacang katurang ring anaké agung. Saja. Pamit. Iya. Pamit. Iya. Tiang sampun ngelah kurenan. Buina ida anaké agung ampun madué rabi. Yén tiang malih kambil. Poligami wastané. Layonsari, Nyai nah. Lemes, Nyai tawa. Ané jani sing ada poligami, ané ada poliklinik tawa. Nyak apa tusing? Pamit. Sing ya? Pamit. Layonsari. Melahang nah. Tiang sampun ngelah kurenan. Melahang tlektekang keris paman ténénan. Lamun Nyai sing nyak, di muncuk kerisé né jiwané mati. Nyak apa tusing? Nyak apa tusing? Ayo. Kecong-kecongan né. Ada Saunggaling keris kecong-kecongan. Jumuin. Ané jani, I Saunggaling majumu ngunus keris. Ayo. Mara sih kecong-kecongan. Héi. Nyak tusing, nyak tusing? Orang. Nyaut deh. Alon-alon. Adéng-adéng, gangsar-gangsar. Sampunang Gusti Patih ngunus keris. Ila-ila dahat. Niki, niki panjenengan Gusti Patih. Layonsari, da ngaénang paman tersinggung nah. Juang kerisé, paman jumah bin aglebeg ngelah. Beli Nyoman. Dija kena baran beli. Jantos tiang, tiang sareng beli. Beli. Beli Nyoman. Tusuk né, tusuk. Adi moran lah kan tusuk. Langsung deh gabung. Sing tawang ceritané, duasangne aku tangkahé. Jantungné né jogjog. Jogawagen matané urak. Beli. Beli. Jantos tiang. Sareng tiang. Adi ada nak mati ngalih tongos. Adi ada Layonsari apik, adi. Ngidih pelih. Ngidih pelih. Oh, Saunggaling ngidih pelih. Ngidih pelih. Nyoman. Nyoman Layonsari, Man. Kénkénang masaut bo mati. Mati, cai. Bo mati pedemang dén awaké. Aksamang pesan buat kapelihan paman, Man, Nyoman Layonsari. Da nyén Nyoman salah tampi kapining paman. Paman tuah utusan anaké agung, Nyoman. Nyoman Layonsari, Man. Jani rajané pesu. Nyén dadi raja? Aké. Paman Saunggaling. Titiang, titiang Ratu Déwa Agung. Nawegang, napi wénten, napi wénten? Men suba pragat bané I Nyoman Jayaprana? Matur pinunas titiang Ratu Déwa Agung. Yén indik pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, mademang I Nyoman Jayaprana. Sampun pademang titiang, sampun bérés, Ratu. Suba matiang? Sampun. Men Ni Nyoman Layonsari dija? Yéning arin Palungguh Cokor I Déwa, calon praméswari, cingak niki. Arin Palungguh Cokor I Déwa, I Layonsari, kantun I Layonsari kantun bobo, Lah, bakal natasa. Inggih. Ingat, ingat. Layonsari, kantun bobo. Da tunglak kerisé. Da tunglak kerisé. Pedemang. Aja antuk né, getok kedongné nah. Paman Saunggaling. Napi wénten, Ratu, napi wénten? Yén kéné sing buungan mati Nyoman Layonsari. Napi mawinan? Anak ibak misi getih. Kalau setan ana. Niki boya getih, Ratu Déwa Agung. Nah, nah, tasang, tasang. Niki darah, Ratu, darah. Aduh. Nyoman. Nyoman Layonsari, Déwa. Adi las Nyoman ngalahin anaké buka gelah. Nyoman.